Vinaka na turaga kei na marama sarasara tiko mai na tabana qo. Taumada au vakamacalataki au mada, na yacaqu ga o Manasa Waqa. Au cavutu mai ena koro Naveicovatu, Wainibuka, Tailevu. Au vasu ga i Natewa, Natewa, Cakaudrove. Yaca ni noqu matasere ga na Voqa kei Nakorokau. Matasere ga mai noqu koro mai Wainibuka. A vakayaco tiko ga na yaca ni neitou matavuvale, na vale a taukena tiko neitou liuliu ni mataqali. Vinaka vakalevu, na yaca ni sere ga qo na Au a Diva. Kena sere ga dua na cauravou ni Naitasiri, na sere qo na kedrau sere, na talanoataki tiko ena sere qo, na gauna qo rau sa dui vakamatavuvale. Erau qai kerea me weirau ubiubitaka ga na sere qo. Au sa na weirau ubiubitaka tale ga na yacadrau ni talanoa. Cauravou, cauravou ga ni Naitasiri. Goneyalewa, goneyalewa ni yasana vakaturaga o Ba. Rau a vuli mai, levu sara na 2003, rau a vuli mai Nasinu. Tiko vakararavi o goneyalewa. Tiko vakararavi nona talailai, a ovisa tiko i Valelevu. Tiko vakararavi na bareki ni ovisa. Fomu 6 tiko o goneyalewa, qai dau mateca o gonetagane ni Naitasiri qo na kena irairai, na nona itovo ni dau lako taudua voli ga. Me vaka au a vola tiko ena dua na qaqa ni loma. Na tekitekivu ni sere au vakacuruma toka kina dua na vosavosa vakaviti e kilai ga kina neitou koro mai Naveicovatu. Ni dua na tamata e maroroi se dua na gone e tabusaka yani e maroroi, se vauci ena ivakasala, keitou dau tukuna mai cake o koya e vaka na qase ka lolo ena boto ni kavika. Ena tara dua na gauna me qai curu i tuba. Na kila vinaka na boto ni kavika e sogo. Ni tiko i loma dua na qase ka lolo, ena tara na gauna me na curu i tuba. E vaya na nona bula o goneyalewa. E vauci ena ivakasala vei tamana me se kua mada na bula ni veitau, se qaravi mada na vuli. Au qai biuta kina na matai ni qaqana, au a qase ka lolo ena boto ni kavika. Ni vauci ena ivakasala me kua ni butu sevata. Toso sobu, karua ni qaqana, rua, sevaseva, tolu, au a vuli mai Nasinu. Au sega ni vakailawalawa, ni dau bula taudua voli ga o goneyalewa qo. Ko na draki ni bula ya e mateca na turaga na mataqali ya mai Naitasiri. Qai dua tale na vosavosa vakaviti au biuta tiko i kea, na au vatabani uto voli. Na vatabani uto, eda kila vinaka, koya e dua sara na tabani kau malumalumu, e rawarawa na nona tabalisi, na nona tacavu tani mai ena vuna. Se na kena vosavosa mai cake ya na bula vakararavi. Na bula vatabani uto, bula vakararavi. Au vatabani uto voli, meu vuli ka rawa ni sasaga. Kena katolu ga ni vosavosa vakaviti au biuta tiko i loma, na katolu ni solo. Dromu na siga me lai vakavula, kau sa bukia na kequ co mai vanua. Vei keitou mai cake, ni o sasaga se o lalawaka ena dua na ka me yacovi iko, se o gagadre me dua na ka e yaco, o na bukia na kena co. Dau kilai kina neitou vanua mai cake. Au a qai vakasamataka ni nona gagadre tiko mai o koya me rau veitalanoa kei yalewa, rairai sa na bukibuki co o koya mai vanua. O koya ga ya na tolu na vosavosa vakaviti a curu tiko i loma. Oti na nodrau veikilai, mani vakayabaki na nodrau veibiu. Lokuloku ya rau yalewa me yabaki tarava me rau qai veitalanoa. Ni e day scholar tiko o goneyalewa, qai saga o koya me yabaki tarava me board me rau qai veitalanoa kei gonetagane. E gu dina na yalona, e marautaka o koya na nona kerei koya gonetagane. Qai seva. Ni yabaki tarava sa gole o gonetagane, e gole sara vaya o iko na ta. Yabaki 18 nodrau veibiu tu, rau qai sota tale ena ivolamata. Tiko ena otioti ni solo. Vakayabaki na noqu vaqaqara, noqu waraki iko tu, lai lewa drala, lewa drala o turaga mataqali ya. Volamata me daru sota tale, daru sa dui vakamatavuvale. Io, na dodomo se dei tu. E leqa, qai tukuna o goneyalewa. Na sere tale ga qo e volai tiko mai ena viewpoint ni goneyalewa, na nona side. Qai tukuna o goneyalewa, na dodomo se dei vavinaka tu, e leqa wale ga ni sa daru dui vakawati. Koya beka na ibalebale ni sere. Na chorus ga, e a jiva tu o goneyalewa, ke rawa wale ga ni bau wawa o gonetagane. E leqa ni da sega ni lewa na gauna vata kei na veika e toso. Vinaka sara vakalevu.